Так, босьт жагӧникӧн, баскӧ. Вот, ме тэ этчӧ, эттшӧма. Эсті шулдырсис тоже эшӧ буржыка босьтыш. Ага, ага. Лок ноко сэтчӧ. Пырам ноко, видзӧтам. Унаджык перьялам сирсӧ. Сылӧтам, но мый нӧ, капуста солалан локтӧ да, колӧ кадушкасӧ эта керны, малтны сирнас пыдӧссӧ. Он, видзӧт, мымда сирыс. Давай. Ӧкты. Вот, адззан, кытшӧм ыджыт этаэзӧн усялӧны. Мийӧ не ылын оламӧ, вот километра мымда. Полесӧ вот токо пройдитан, кайыштан да сэтӧні миян деревня мысыс и эм. Кӧзовӧй сир ӧктамӧ. Сирыс эта сія чорытджык, вот. А осинаыс вылын, ой, соснаыс вылын, колӧ шуны, соснаыс вылын этаыс живицаӧн шусьӧ, сія сэтшӧм небытик, вязкӧй, вот, сія, сійӧ няклялны-то он няклял, но. Но сейчас сійӧ ӧктыны-то оз туй, арнас сійӧ озӧ ӧктӧ, сійӧ только ӧктӧны тулыснас, кӧр мунӧ сокодвижение, сэк сійӧ и ӧктӧны. Обычно кыдз бы сія повреждённӧй пуэз вылын. Или делянкаэз отводят, визираэз зачешут. Или кытӧнкӧ, но, деревняын кинкӧ черӧн капнитыштас, или ул чегӧтыштас. И вот сэтӧн сія и петӧ. Всё равно любӧй пу сія ассис ранаэсӧ лечитӧ, и лэдзӧ сирсӧ, затягивается. Мама менам кӧркӧ вӧрын сучкорубӧн уджаліс, дак сія тоже шуч и шуч тоже ваяліс этӧ сирсӧ, но вот ми сысянь и тӧдамӧ, мамасянь да баббезсянь да. Сійӧ няклялӧны, дак нія и пиннезнысӧ весӧтӧны, и сія ӧддьӧн бӧра лечебнӧй эта сирыс. Но эта. Вот папӧлӧ колӧ тшӧктыны, мыйкӧ сылӧн ӧмыс висьӧ, сё шуӧ менам эта стоматит да стоматит, вот медся сійӧ стоматитсӧ, сійӧн эта керӧ, лечитӧ, сія пӧ ӧддьӧн бур. Эта сирыс бура пӧ лечитӧ, сія кыдз антибактериальнӧй средство. И кыдз антисептическӧй мунӧ, да и обезболивающӧй шуӧны. Ежели нямлялны, дак сійӧ колӧ вот вежӧ, свежӧ, кыдз бы сія небытджык петӧ. Вот. А ежели быдӧс ӧктыны гӧрдӧ, чорытӧ, сія чорыт петӧ сирыс. Колӧ вежӧс кыдз кытшӧмкӧ, кыдз сія вот эттшӧмыс, вот эттшӧмыс басӧк петӧ. Мымда бы кадыс эз чулав, пу сирлӧн доныс оз ӧш. Сир морт понда бур отсӧт быдлаын. Сійӧ отир эшӧ шуӧны живица, и уна веккез сьӧрна шедтӧны да заптӧны сирсӧ веськӧтчӧм и удж понда. Одзжык вӧрын уджаліссез заптывлісӧ сирсӧ заводдэз понда. Уджаліс производство. Отир тыртісӧ сир ӧктӧм сьӧрті ыджыт планнэз. Шедтісӧ сійӧ крепыт пуэз вылісь и ыджыт объёммезӧн ыстывлісӧ заводдэзӧ. Ӧні дзир мукӧдыс кужӧны ӧктыны бур продукт и тӧдӧны сылісь ыджыт дон. Эта тассӧ пуктӧны сійӧн, чтобы марлянас сэтчӧ сирсӧ кӧр ми понамӧ пуктыны, вот, чтоб сія сэтчин эз усь, сія пондас сылны и пондас сэтчин лэдзчисьны эта сирыс. Вот, клеточкаӧн колӧ тэчны баскӧ, ага, мый нӧ, чтоб колассэзӧттяс сирыс лэдзчисис. Кисьтам марля вылӧ, эта, кӧдӧ вайимӧ. Чуманоккезісь сейчас кисьтам этчӧ. Вот. Баскӧ. Вот эта кисьтамӧ. Баббез этадз жӧ керлісӧ, сирсӧ сылӧтасӧ. Вот. Сійӧ сирсӧ ми няклялімӧ. Ой, челядьнас сідз и няклялімӧ. Но да и эта, вон, ӧтиклам, вот внукӧ локтас и ме сылӧ сійӧ сета эта, мед няклялӧ, жвачка туйӧ, но висьтала ме сылӧ. Давай, Сашик, эта кер, жвакуйт. Час ноко горсӧ видзӧтамӧ. Ну жӧ миян горным. Вот, горӧ как раз только горным миян. Босьтамӧ эта гырничоксӧ. И этчӧ жагӧникӧн сюйыштамӧ. Да. Ӧні пыдӧссӧ сэтчинсянь малтамӧ, вот этісянь, ага. Вот этісянь малтам. Ну, давай сэтісянь. Зальём, но сэтісянь. Чтоб сія эз виял. Сирыс составӧ эфирнӧй масла пырӧны. Пырӧ сэтчӧ и спирт, пырӧ это воск. И вот именно воскыссянь сія лоӧ кыдз бы вроде бы это, ну, сэтшӧм вяжущӧй. Но шыннэз малтлісӧ, керлісӧ этна пыжжез, кӧркӧ сё шуисӧ, осиновӧй пыжок пӧ керасӧ, но и сійӧн, гудроннэз жӧ эзӧ вӧлӧ, сійӧн малтлісӧ. Дёготь одзжык тоже заготавливали деревняэзас, сійӧ берестаись. Вот. Сійӧ дёготьсӧ да сирсӧ ӧтлаын сорасӧ. Вот. Сія, кыдз бы, лоӧ вязкӧй, сэтшӧм, ну, кыдз бы, нюжалӧ. И сійӧн, ну, вот, и как раз и щеллесӧ быдӧс и пыжжезын щеллесӧ заделывали, чтобы эз виял, и шыннэсӧ малтлісӧ, ну. Дукыс весь керкуын. Сирыс. Так, щас ми тадз восьтам. Ой, ещӧ чӧскыт дукыс. Ӧддьӧн щас сир дук, чӧскыт дук. Ӧддьӧн. Щас эна ляпкесӧ. Марлянас убирайтам. Сылісь. Кизерик, да? А вот сэтчин улдӧрас кизерик, вот улдӧрас вон. Этійсӧ бергӧтлыны. Сія шелляс. Дас пырас жӧ кӧ некӧн. Ну, вот так ты. И мый бурсӧ сія керӧ. А, считается, тупкала, быт. И сэсся виявны-то оз понды. Басӧка петіс. Лякаліс. Вот, лякаліс. Считается. Ну, так и бӧра подлатали. Что-то ещё, ну, живица пӧ везде пӧ пригодится для всего. И сирсӧ няклялны эшӧ керам. И сія комокӧн кынмалас сэтӧн ваас. Вот, и сійӧ пондас туйны няклялны. Всё равно старайтчан, что босьтны естественнӧйсӧ, вот именно не искусственнӧйсӧ, не жвачкасӧ, например, но вот, мыся, всё равно и сысянь и польза, и лечитчан, и сёян. Пешлам. Кытшӧмкӧ миян сирыс аркмис. Но на, Саша, чегӧтышт. Кусочек. Не, вот один вот. Но. Сійӧ унанас он няклял. Сійӧ неунаӧн колӧ сійӧ няклял. Ӧм мыдзӧ, но потому что сія всё равно чорытӧв. Но и это. Но зато сія бура весӧтӧ пиннез. Канифоль — это продукция живицы, то есть сосновой смолы, которая добывается путём подсочки сосны. В дальнейшем живица перерабатывается, с неё выделяется скипидар, и, естественно, получается и канифоль. Без неё олово, конечно, не припаяешь, а это, видите, олово припаивается. Ну да, её добывали, но это было до 80-го года, 77-е года. Тогда ещё добывали, подсачивая деревья, сосну в основном, спелую и перестойную. Её положено было по правилам подсачивать только за 10 лет, 5-10 лет до рубки. Потом она вырубалась, перерабатывалась. Точнее, у нас она сплавлялась потребителям, эта сосна. А живица отправлялась в Пермь на дальнейшую переработку. А когда её подсочишь, дерево, она вытекает. Где-то с каждого дерева получаем 1-2 килограмма при подсочке. Занимался этим лесхоз. Но давно уже, лет 40 тому назад. В воронки собирали, а потом складывали в бочки. Технология несложная. Специальным устройством, которое наносили надрезы, так скажем, то есть бороздки на дереве. Их наносишь с двух сторон, где-то 15-20 бороздок, и посередине бороздка. А под середине, под бороздку ставишь вороночку, ну, грамм на 150, как на стакан. Живица, она, в общем-то, антисептик своего рода, может заживлять, помогает заживлять раны, порезы, гнойники, ожоги, ну и прочее. Человек просто её собирает, потому что всё равно живица в народном хозяйстве нужна. Округись лесхоззэзын ӧні озӧ ни шедтӧ сир, но этасянь сылӧн польза оз чин, сія сідзжӧ ёна колӧ хозяйствоын и вермас отсавны веськӧтны уна шогӧттэз. Ті аддзатӧ ӧддьӧн важ керку, наличниккес сідзжӧ важӧсь, позьӧ казявнытӧ шонділісь пас, сідзжӧ котӧртӧ ва, валісь пас. Этӧ кервывлісӧ сы понда, медбы дорйыны умӧль синсянь, а сідзжӧ медбы зэр ваыс эз кольччы, а котӧртіс улӧ, и медбы ӧшыныс эз сісьмы. Кӧр мунан улица кузя, медперво синнэз вылӧ усьӧны ӧшыннэз вылын наличниккез. Быдкодь рӧмаӧсь, кыті кокнит, а кыті и ассяма серрезӧн. Видзӧтан, керкуыс важ ни, пӧліньтчӧм, а вот наличникыс сё эшӧ басӧк, краскаыс нельки абу кульсьӧм. Этӧ сійӧн, мый хозяиннэс бытшӧма синйисӧ наличниккез сьӧрын. Эд сія, шуам, керкулӧн чужӧм, керӧ керкусӧ невачкисянаӧн мӧдіккез вылӧ. Одзжык сувтӧтлісӧ наличниккез, медбы пӧднавны ӧшын да керку сруб коласэз. Но эд миян отир оз кужӧ дорны пӧввез да кольны нійӧ баситтӧг. Этасянь мастеррес кутчӧны керны пӧввез вылас быдкодь серрез, и быдлаын нія нуӧтӧны ассиныс смысл. Важся каддэзӧ умӧль синсянь да вомдзалӧмсянь керку дорйывлісӧ обереггезӧн. Этасянь наличниккез вылын пондӧны вундавны быдкодь пассэз. Унажыксӧ пантасьӧны шонділӧн, мулӧн да валӧн пассэз. Но сідзжӧ позьӧ аддзыны кайез, например, дудіэз, уткаэз да юссез. Пода, чери да туруннэз позьӧ казявны. Миян ладорын унажыксӧ пантасьӧны геометрическӧй серрез: ромббез, кытшшез, пернаэз. Быд кужись киа мортлӧн вӧлі наличниккез керӧмын аслас киподтуй, почерк. Уна кад бӧрті сакральнӧй пассэс отир понда дугдісӧ нуӧтны кытшӧмкӧ магическӧй мог. Виль керкуэз вылісь сё етшажык позьӧ пантавны наличниккез. Этасянь, натьтӧ, нія и усьӧны син вылӧ да кольччӧны тӧд вылын. Оз ков муннытӧ ылына, медбы аддзыны да видзӧтны басӧксӧ, эд сія миян то татын, гортын, позьӧ шунытӧ. Наличниккес эталӧ ыджыт пример. Кытшӧмӧсь нія кӧркӧ вӧлісӧ татын, кытшӧмӧсь нія ӧні, пондылам тӧдны. Дом, который находится за моей спиной, он достаточно исторический. Был построен в начале 19 века. Наличники, они старинные, а ставни, которые мы здесь видим на окнах, это новодел. Но если вы обратили внимание, эти ставни открываются у нас именно с улицы. А сам наличник, он достаточно старинный. Сверху, как правило, очень много было солярных знаков, знак солнца. Солнце изображали или как полукруг, или полусфера, или в виде креста иногда, или в виде ромба. Но ромб в вертикальном положении. Такие же ромбы могли быть и по краям, как полотенце называли. А нижняя часть, это уже как земная твердь, там тоже иногда был ромб, уже в горизонтальном положении. Ну, если раньше кервывис дедыс, ме видзӧті, кыдз нія уджалӧны, кыдз керӧны. Кыдзкӧ ачым добавлял. Вот, допустим, верхняя часть ещё по краям, уже ме ачым не добавил нійӧ. В зависимости от ширины окна. Раньше вӧлі учӧтӧсь, и нія, шаблоннэс, вӧлі под минимум керӧмӧсь, да, а сейчас колӧ побольше керны и наращивать. Кытшӧм материал используете, кытшӧм дерево, вӧсялӧ кернытӧ наличниккез? Да, лучше всего, наверное, ёлка. Ёлка подходит более-менее. А мыля? А сія более устойчивӧй. А мӧдік пуэс более подвержены, получается, да? Сосна сія более подвержен влаге, допустим. Сісьмӧ? Ну, чожжыка пондас краска, пондас отскакивать. Вот. Осина скручивает. Ну вот тоже липа можно, липа применялась. Но вот, липа но остатӧ етшӧмӧн. Етшӧм можно достать, конечно, но труднее. Труднее сечь кыдзкӧ. А сначала просушиваешь, конечно, не год, не два, годика три, там, четыре, и начинаю работать. Вот, сейчас же он сушилка зимась. А вот у меня сушилка абу. Ну, колӧ сійӧ просто вытарен подсушить несколько сезонов. А узорсӧ босьтіт, шуам, важ керкуэз вылісь? Ну, скопировал, чертежи, скажем, кери. Мыйкӧ сэн присутствует коми-пермяцкӧй, содӧ тӧдӧ? А вот. Вот это чисто, видимо, старинный. Сетчик шащин у нас. Вот это тоже, когда я вообще не сталкивался. И не замечал раньше, хотя я несколько раз проходил мимо дома. Вот так как бы более-менее старинный вид создает. И сегодня, вот когда проезжаешь, особенно по Архангельску, наверное, редко встретишь дом, на окнах которых нет наличников. Целью нашей галереи было хотя бы представить семь наличников. Но мы же даже не ожидали, что насколько интерес возникнет и у других мастеров. И в итоге мы сегодня имеем семь наличников, и два наличника – это у нас будут фотозона представлена. Первые два наличника один мастер создал, Баталов Николай Анатольевич, он проживает в Антипино. Один наличник он изготовил на основе фотографии с деревни Верхняя Волпа. Второй наличник, его образец наличника. Также у нас еще один мастер, Баталов Леонид Николаевич, два наличника изготовил. Один из образцов наличников – это с деревни Вотяково. Второй у него образец – это уже свой почерк. Среди мастеров, которые нам работали в рамках реализации этого проекта, это Давыдов Григорий Александрович. Сколько лет вы работаете уже в этом ремесле? 29 лет почти. Обучались? Ну, как бы нет, не обучался, просто после школы сразу пошел в столярку, учеником столяра. И вот прошел весь этот путь столяра до мастера-профессионала. То, что вот это самое солнце, оно как идет, вот оно же очень много здесь солнца должно быть. Вот и ромббезнас керис, и полукруг есть, и это все солнце. А то, что вот это вот завитки, что постоянно идет смена. Сначала предоставили нам рисунок, ну, фотографии со старых домов, наличников. Ну, а потом уже я снимал, размеры предложили, какие должны быть. И вот я по фотографии создавал. Почему выбрали вот такой цвет желтый? Ну, как? Она должна сочетаться. Ну, яркость чтобы придавала, чтобы глазам было приятно. Сразу кидалось в глаза. Это же окно должно смотреться, чтобы люди проходили. Это его вариант наличника. Здесь преобладают геометрические. Допустим, это очень четко выражено, это полотенце. Любой наличник, он же несет свой смысл, допустим, да, там обязательно должна быть, допустим, завершенность и верхней части. А нижняя часть – это как полотенце, и вот здесь очень четко, вот, как бы сказать, традиция наличника, она здесь сохранена. Кылосов Евгений Александрович, народный мастер Пермского края Калин Николай Вениаминович. У него наличник на выходе для фотозоны. И второй наличник в качестве фотозоны у Грищикова Леонида Сергеевича. И мы очень рады нашим мастерам, которые так легко откликнулись, и к тому сроку, который мы им поставили в качестве задачи, они справились. Мем эта ӧддьӧн бура гленитчӧ йӧрыс. Ме ачым, ну, мем гленитчӧны керкуэз наличниккезӧн. Вот мем оз гленитчы, что сейчас ӧшыннэсӧ вежӧны и оз бӧрвань пуктӧ наличниксӧ. А мем пыр кыдзкӧ вот синӧ прямо усьӧ. И мем, ну, вот прям вот интересно, вот что это эстӧн эттшӧм, эстӧн эттшӧм, а вот эстӧн керисӧ эттшӧм йӧр, ну, асьсӧ и, ну, кыдз быттьӧ вот ӧшыннэз эттшӧмӧсь. Ну, вот сэтшӧмсӧ ме ещё некытӧн эг адззыв, и, ну, прикольно. Мем вот гленитчӧ. Ме уже даже вот мыччаи фотографии, мем вот знакомые с Перми сэтшӧмӧсь, кӧдна вот тоже занимайтчӧны сэтӧн, ну, эттшӧм историяӧн, вот, ну, кыдз уджалісӧ одзжык, мыйкӧ кервисӧ, и нія шуӧны, ну, блин, сэтшӧм интересно вот тіян эстӧн керисӧ, даже вот мӧдӧны вовны в гости видзӧтны. Кыдз мийӧ казялімӧ, наличниккез мыйӧнкӧ и ӧткодьӧсь, но сія жӧ кадӧ оз вачкисьӧ ӧтамӧд вылӧ, быдыс ны коласісь басӧк да ассяма. Ӧні архангельскӧй му вылын наличниккез позьӧ адззыны не дзир ӧшыннэз вылын, но и Парма му вылын медодзза галерея вылісь.